Maupay! Ano daw, boss? Istorya daw. Ano? Uy, maupay nga kuan! Ikaw an pinagkasabot? Oo, ako to! Ikaw gintawagan ko kanina! Ano ba ini? Harayo pa. Ura-ura na. Nangubos na dinhi an babaye. Wala pa la gihapon ini katad eh. Baing amo na ada ini. Amo na ini ada. Amo na ada ini. Kay asa naman din titinikangan ini nga. Construction. Maupay! Maupay! Ano daw, boss? Istorya daw. Ano? Uy, maupay nga kuan. Ikaw an pinagkasabot? Oo, ako to. Ikaw gintawagan ko kanina. Oo, ako to. Ikaw ton mason. Ako, ako an mason. Ano ni, galapdos ko na im. Diri, silig na ni kontra dara. Ano ba ito nga akon tatrabahuon dinhi, sir? Parang kuan ka, parang halo. Ano ito, tutukoy, wala na ito trabaho na. Ito, ini. Gindad-an namo ngani didto nga daspan, hin silig. Adi didi it trabaho niyo, tra, tra. Ay, dapit. Adi didi, tra. Ini, papayad ko. Amo ini. Amo dinhi? Oo. Oo. Buko to binayad mo, kay upat ini ganda na. Pati man ini, usa ka semana. Hindi lang ini kung makaya. Ini tim libor, makakusini, baka himatay man ini. Oo, kaya ito, ano ka din ito? Ano, ano tim ngaran? Abarundo, Cabanisas. Cabanisas. Ikaw, ano tim ngaran? Jason. Jason? Oo. Dudit? Oo. Adas Dudit? Oo. Magkawatan ito ko an dati. Pero dati pa to, dati pa. Nalado ko ikaw. Upaya nga. Magkawaran din itong mga materyales. Dire to, dire. Pipiron ko na la kamo. Matikan kamo yana. Ano man kay hapit na magudto, pwede anay Hapdi, maghapdi ka. Dire, maningot to anay kami. Dili, trabaho na kamo. Bis lang maguti, ha? O, sige, sige, sige. Sige, makadi ako. O, sige, sige, sige. Ay, ari na rin ko tiyo sweldo niyan. Oo. Sabado yan, ha? Kadi ako. Paghalo anay ngadto kay para magagtingan kita hindi niya na. Sige, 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 kadi. Tama didto. Oo. Baras ba to? Boss, waray semento nga nin kuan. Baras. Ano ka waray? Waray dida. Waray. Adin, kuha na. Adin, kuha na, adin. Kukuhaan ko ikaw na hollow block. Kadi, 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 kadi. Sige, sige. Kuha didto, kuha, kuha. Oo. Matindog ka dito na, ada kay mayda man ton steel bar. Matindog ka dinhi. An problema ini. Kaya mabigay ko dinhi kay, ha? Okay, waray halo. Sige, ito kay para dayon kita matapos, makuha pa ko truck. Sige, dali, ha. Di mabalik kita, kay Sabado yana. Mainom kita kahuman. Todas kay nangangagaron ka. Makita kaya natin kayad. Mabayo pa yan ini. Ala, kadto upay to, boss, kay makakuan, ura-ura, diri bumilib aton tag-iya hini. Sus! Maupay pa yan gud man nga imo agi. Finishing ka gud man, boss. Oo, may ana, finishing ini. Kabaraka. Oy! Oy, ano, agaron? Oy, agaron, okay na? Snack. Ano ito nga imo diri snack? Ala, kada ano oras na, di? Sobra na kamo na tulo ka oras sa akong palit kan tema. Ano, hinihamot niyo ka? An trabaho. Kaupay na ito nga semento. Mason, mason ka? Oo, mason ako. Mason. Ay, totoo, wala man ini semento. Kaya, yak nakikita nga semento. Pero, it semento, damo-damo ka na ito didto, bungaw-bungaw ka man. Tuloy ito ka, tra. Waray salabutan, kaya, wala pala kita. Magdida. Iniskat ka. Amo nga yung pamputang lalay ni namon. Bali, papaisnakon ko kamo, di la ko papaisnakon. Kadamo namon semento didto. Sige na, hapdi la kamo, hapdi. Hapdi la kamo, hapdi. Ito man na nang ini. Iniskat kamo, di man kamo mga tuwing nga trabahador. Mapaisnak, pinanggugutom na kami. Dali kamo, dali, kay susuwelduhan ko kamo. Kanan tulo ka oras. Sige.